कमी बाजार, कभी चौपाल, सिर पर है साफा लाल, ताऊ जी का रौब निराला, चश्मे के अरे सावन का महीना। कई बात है। आया है बड़ा। वाह, तानसेन भी फेल है। कई बात है। आगे? आगे तो भूल गयो यार। कई पाणी पड़ रियो यार, राम जी। हाँ यार, रोहित भैया। अरे बेटा, यो कोई पाणी है कई? पाणी तो म्हाँके टेम पे पड़तो। और अतरो पाणी पड़तो बेटा कि यूं खारा प्योर वी जाती, एकदम यूं वी जाता सब। एकदम ई भी गया था। हाँ, ई तो पकड़ी लाया मने पासा। वेवा की बात तो बेटा मु तो, अटे बैठो थे, दो हटाओ। हटाओ, अटे बैठो। हाँ। लो, उठड़ी की दूध की सा भी आईगी, लो, आई जाओ, बैठो। हाँ, आओ, थाने बाप जमाना में पीदी वेगा, आई जाओ, आई जाओ। बतावां व्यवस्थित के। कई उठड़ी है, कई सा है यार। बेटा, असो पाणी पड़तो नी म्हाँके टेम पे, थांका तो बाप जमाना में कदी असो पाणी नी पड़ी। बेटा, पूछे ही मती, असी बात थी, बेटा, पूछे ही मती। अरे, पूछी नी रहा बात। अरे, पण पूछ लो, मैं बताऊंगा थाने, कई एक पूछनो पड़ रह्यो। बताओ। तो कई व्यो कि एक दाण अतरो पाणी पड़्यो, अतरो पाणी पड़्यो, कि अट्टे तक पाणी भरी रियो तो, अट्टे तक। हाँ। सही बात की रिया। मने खुद ने मारे आंखा देखियो। मारे आंखा तो पाणी में थी, लेकिन फिर भी मने देखियो। अच्छा। हाँ। नी, नी, थोड़ो अट्टे रहे तो, ज्यादा वी गयो तो, अट्टे कई अगर थोड़ो, पर देखे कितर। नी, उतरी गयो तो पाणी। उतरी गयो तो, 3 दन केड़े खार उतरी गयो तो। अच्छा। तो कई व्यो के आको घर पाणी में भरी गयो, ठसा ठस नसन। अच्छा। पग देवा की जगह नी बची। पचे? अच्छा। पसे कई, पसे मी सब ठामड़ा ठीकरा लीन मेड़ी पे जाता रिया। फिर? कां के बेटा, पुराणा मनखां ने पहले ही मालूम पड़ जाती। हाँ। कदी बाढ़ आवा वारी, कदी भूकंप आवा वारो, हैं? तो पहला भी वणा का ठामड़ा ठीकरा तो किन, मने खुद ने मारी धोती में ठामड़ा भरीन ऊपरा सड़्यो मु छत पे। अच्छा। हाँ, बेटा, मु तो ऊपरा सड़ी गयो, लेकिन थारी बई रेटा री गी। 3 दन केड़े जोई खार उतरियो, हाँ। ने खार तो खार वणी धारा के अनुकूल थारी बई ने प्रवाहित करी। अच्छा। अरे बेटा, कई बताऊं, अतरो दुख व्यो वणी दन, यो नी, अणी बात को दुख नी व्यो के बई वीन परी गी। म्हां रोटा कोण करे पसे? रोटा का फोड़ा पड़ी गया नी यार पसे, हैं? हाँ। सा खत्म वी गी, लाओ, लाओ, ये डिस्पोजल मने दे दो, लाओ। अरे, लाओ। अरे। बात थी ले लो, थी फेंक दीजो, है नी? ए बेटा, अपने उठड़ो बंदी हुए काम करवाने वाड़ा में बांध। हाँ। उठड़ो? उठड़ी, ड़ी, मात्रा मिस्टेक वी गी मात्रा। हाँ। कक्का बारखड़ी पढ़िया कोनी कदी बाप जमाना में। हाँ। ने सबसे बड़ी बात तो, सीधो कई, अटे उबा वीन बात करो यार। कई एक खबर पड़ा म्हांकी, क्या गाबड़िया यूं यूं करवा मड़ेगी? हाँ। तो बाद नवरो मोशन माथे पड़ जाएगा। हाँ, और सबसे बड़ी बात, थां तो यार कैमरा में भी नी रिया, थी कटी जाओगा, थी कटी जाओगा, वटे उबा रो, थी जाओ, वटे उबा रो, जाओ, जाओ। अरे, ई बात केवाय कोनी। हाँ। एक और बात बताऊं बेटा। हाँ। ये अतरा शूरवीर पैदा हुया नी, कि आज भी राजा महाराजा के टेम पे नाम सालतो। हाँ। ना, ना, ये बात बताऊं। भाई। एक दाण कई व्यो कि ई मगर पकड़वा गया। मगर? यूं तो देखो नी मगर। मु पकड़ लायो यार, मगर। कई व्यो के ई तो कई डायरेक्ट मगर पे कूदी गया। अच्छा। अब मगर दादा के ऊपर, कदी दादा मगर के रेटा, कदी दादा मगर के रेटा, कदी मगर दादा के ऊपर। का दादा तो ऊपर आया कोनी? हाँ यार। मु तो ऊपर आयो ई कोनी नी। मगर में वजन हेलो थो के? अच्छा। ने पसे कई व्यो कि कदी मगर दादा की धोती में, कदी दादा मगर की फोक। अरे। हाँ, कदी मगर दादा के ऊपर। हाँ। अरे यार, ये छापा मती खोलो, ये डई नजर आई री। लपेटो ना बाकी व्यवस्थित। पामणा बैठा है, दो घड़ी तो व्यवस्थित व्या करो। थाकी गाथा थाकी धोती में भर लो। हाँ, भरो, भरो। है, जय राम तो। काचा, यो फोन पचे चला जो ने, पहला माल बाल पट्टी पालो। अरे, बाल पट्टी पालो, बाल पट्टी पालो ना रे। हाँ। एकदम हीरो आरी को लगी रो, एकदम हीरो। हाँ, ये रख। पापा जय। का रे, तू स्कूल कां नी ग्यो रे? अब बारणे पानी आई रो जो। ए, पानी भी तो स्कूल नहीं की बापड़ी अतराक में। हाँ, रेनकोट ने मारे चइए छतली, चइए। छतली, रेनकोट? हाँ, ने एक छोटी अल्टो 800 भी। ओ हो हो, बापड़ी फरमाइश है, देखो, छोटी अल्टो 800 चइए अणा के। 800। अरे, तो रेनकोट तो लाई मेल्यो मने वेंडा। कटे लियो? अरे यार, कई बात कर दी, चला बताऊं। हाँ, चल। यो कंप्लीट रेनकोट, थाली गुल। हाँ, ठीक। का रे, पानी कटे पड़ रो? नसन तावड़ो आई रो। यो अट्टे पड़ी रो जो यो पानी। ये कसी वगड़ी औलाद पैदा की थी। चल इसको। का रे, तू अटे क्यों बैठो? तू एक काम कर, अटे माथा बैठ, माथा। या, बैठो। अरे नसन नहीं बैठनो बेटा, अटे बैठ तू। हैं? अटे छाती पे सड़ीन बैठ तू असल। हैं? ना, सबसे पहला तू वासी रियो यार, जा हांपड़ी नाक तो तू। वासी रिया लागो काचा। मु कां वासी रियो, मु तो रोज ही हांपड़ू बेटा। राम राम, राम राम। अरे पावणा, आओ, आओ, बैठो, बैठो। और क्या हालचाल? बस बढ़िया, अपना बताओ। अरे मजा, बढ़िया, बढ़िया। नाना, हैं? पामणा के बाल पाणी भरी ला, जा। हाँ। और हुणाओ, कई चाल रो काम? बढ़िया चाल रो, सोयाबीन कटवा री है बस, थोड़ा दिन बाद। हाँ। ए नाना, यो मम्मी ने कीजे यो वणई दे आपणे रेलिया। अरे, नहीं, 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 रेवा दे, रेवा दे। वाह, रेवा दे। वादरा बढ़िया वी रिया, मु जो रेलिया खेला, मजा अरे, नहीं, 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 अरे, वणे दे, वणे दे। अरे यार, या लाइट ही परी गी। अब कितरो अंधारा में कितरो रेलिया खावांगा अबे? अरे, वणवा दो। तो वणवा दो के यार, अबे बनेगा तो वे अंधारा में कितरो खाऊंगा? यो लेण अरे, वालो सब भी है खाई लूंगा तो। अरे, ये जदी पामणा आवे, वदी सी लेण परी जाणा की है नी। हाँ। अरे, जिसकी बीवी मोटी, उसका भी बड़ा नाम, इसकी माँ। हाँ। ओ, ठीक है, या करी दी। अरे, जिसकी, अरे यार, ये नहीं। हाँ, अरे, डबो। अरे, रुको, रुको, रुको। अरे, या काटी दी। वाह, वाह। हाँ भाई साहब। अरे, बोरिया की कटी। अरे यार, रुको यार, ये ऐसा लगती देखो। वाह, वाह, वाह। डबो, फोन लगाओ, अबार फोन लगाओ अणी लेनमैन के तो। अरे, लगाओ, लगाओ, फोन लगाओ। हाँ भाई साहब। हाँ बड़ा भाई साहब, यो लाइट नी आई री यार। अरे भाई साहब, डीपियां पे सब फाल्ट वी गी, सब डूबी गया बार, कई हारे नी रो काम। पाणी काटो पड़ रियो। अरे, ये सब लेनमैन ऐसा ही दे यार, बार लाइट आइट जवाड़ दे, अरे, पामणा की टेम, खराब है यार। गैस खत्म। मु की रो के यार, लाइटा तो कोई आवा वारी है कोनी। आपां एक काम करां के बाणे साला, चाय वाय पी लां। चलो, चलो, चलो। हाँ, या बात, चलो। अरे, लाइट आईगी यार। बैठो, बैठो, बैठो। कटे ही? हैं? अरे लाइटा तो पहले से ही कटे आई लाइटा। चलो, अबे तो चाय ही पी लां, चलो। चलो, बाणे से। का बेकू बोला? हैं? आपणे तो खेती कोनी, मक्या कां से ले आयो तू? ये तो आम खाओ, गुठला को कई लेणो। आम पण ई तो मक्या है नी? तो दाना खाई लो, डूंड ने फेंकी दो। लेकिन मक्या घणा बढ़िया लागी रा। हाथ मला अणी वाला। संग खेत गुंदी दियो यार, अणकी माटू को। हाँ यार, सब मक्या ली ग्या यार। हाँ, असा लागी रिया मक्या तो। राशु कैसे रोज उड़ो तो? हाँ। का रे, यो तो अपने खेत को मक्यो है नी रे। अरे। अबे तो उनके ढूंढो, ठोको पके। चलो, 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 चल। चलो, चलो। अरे, मक्या कटे लायो? कसा मक्या, कसा मक्या? वो मक्या ही कौन मागमा? ये खैरा कोनी पड़ती। ये दातरी वातरी का ये खई खईन। अरे, ये तो नानक्यो लेन आयो यार, कणा खेती। न्या, नानक्यो न्या उतर। न्या, न्या, झट, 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 अटे ला। अरे, तू कटे जई रो? साइड में क्या जई रो मैं? निकल जा, जा, जा। वटे साइड में बात वेगा, बात होगे। कई नी वे? अच्छा, हाँ। देख नानक्या, अबे तू असा मक्या अणा कटे ती मत लाजे। अच्छा, अच्छा, मत लाजे। हाँ। लोगां घरा में थी, लोगां घरा में थी मक्या लाजे। अबे असा मक्या लागा? हाँ। मैं मक्या लागा। मारो ने। लोगां घरा में थी मक्या लाजे बेटे। हाँ। अरे। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हो, कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। शेयर। शेयर? शेयर कीजिए। सब्सक्राइब कर दीजिए। ताकि, अरे यार। पामणा बैठा है, दो घड़ी तो व्यवस्थित व्या करो। ठीक है। ना ऊपर ने कदी मगर ना रेटा। कई थो?